Angu buhangu, dangu riki mata bai eti nda, bata pato mangarangi angu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Bada tadihanya pulu Miri, mala tamaya. Malang padu malanggau, do Miri Ala Ama maningu la awa majangga, ama bawa manggau la tamuna Miri ma i Miri Karitu. La rehina ia na Miri, mbu ama neka la patingrong na kumpiaka lipanaumu, matawa kau putu nang lima rokama da mamatuamu. Ilu panggara bia na pulungmu la rehina ia na, ba makataku la pabedi eti. La tamuna Miri ma i Miri Karitu. Amin. Angu buhangu, na pulu na padiha na la rehina ia na, welingu la Mbuku Wasiatu. Na pingina, luri patutungu. Diha la kawuku 24, la mata 1 lupa la mata 14 na. Na pamanginjir nda ia duyaka, la mata 13 nu wana. Kajiapa ka wuanda banggaha kai da amahu bara dangu da amahu rara da maninja la umamu, bana nda ia pangga anggunya la hupu lina i Miri, la pawunda ya na pambuha eti wiki. Ia ya na papani bawananggai Miri, aluku na papaninggu, wana. Angu buhangu la tamuna Miri Karitu. Iaka bata luri, haninda bata pindi, njala na pindinda, njala ma andanya. Na papindinda, ia duyaka pindi na mapadenu. Bata wunda ya na matanji, na mapatutungu la hangga na Miri Allah, dangu la angu da patau. La lurinda, hani manu mana pakamamu, bana kama manunda na luri tuturu, luri tanjinda. Talanga na rundata, iaka lalu tuturunda, iaka lalu tanjinda, nda ningu apa ngalanda, wananda. Angu buhangu la tamuna Miri Karitu. Na pulu Mirinda la rehina ia na, na paniwanya i Bileamu, bana rihi pindi ya la pakaradaku lai Miri, welingu la papalaku ya na pawukuna i Mbalaku, na maramba Mua. I Mbalaku na karai ya i Bileamu kana ratunya da banjaru Irailu. Taka i Bileamu, nda iku pindi mananya la papatakanya kanyuru palatanya na papaninanya paraina i Miri. Ia pakai, kana hangga kana mbeni i Mbalaku i Bileamu. Pamandu mananya na luri tuturu karadaku dangu na luri tanji palatanya na pabada panina i Miri. Ia pakai, kana runda ya pawuanya amahu rara dangu paraina i Mbalaku. Angu buhangu la tamuna i Miri Karitu. Malanu, bata parekingu wikinda. Tangalangu ka papamandunya na luri karadakunda lai Miri la huanga luri akatu. Tangalangu ka papamandunya na luri la matanji, dangu la pamangganya na wikinda. Langataka nda ia mamudai. Lari tungunu maka, ba kama na luri karadakunda, na panamu na Miri kana kapipina. Amin. Mai tamaya. Do Miri Ala Ama maningu la awa majangga, hala maya la patingrong na pulpiaka lipanau. Matawa Miri la dalu ba makataku ya na pulpiaka lipanau, kau pamandu ariki na pawai parhaya ma lupamu la dalu ba mapalaku ya na luri ma, sampalang taka la patepi ka. La tamuna Miri ma i Miri Karitu. Amin. Angu buhangu la tamuna i Miri Karitu, hupuna la ia na pulu na padihanda la rehina ia na. Ambu paruang ba du la pa-like, subscribe, dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehina ia na la angu buhanda buhanda padaka, a tau na pawai la diri dangu na marinjung la patanda ya i Miri Karitu. Kanadu nyuta, bata marangga pandulangu la dalu bata buat baruya na pulu Miri dangu angu anda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulungu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.